Idwe nepe da auriak kes da anyunyurasi noi ebalasi ebe apedorosi kes da apotu ijulasi emwalimu kec ejakait Joseph Ogojo lo da ejai kes amuno noi lem kotoma osomero kec. Mam iso iyalama anu narai ijulite ekosi emwalimu Ogojo lo isisianakini SST keda Amusugun. Do arai mam kes inyakakinete iso ekosi emwalimu, ibuni iso aisal ane. Arai mam do ogolokis do kes esomero da, anu narai aijul ekosi emwalimu ipi iso apipilu nepolon noi. Ibore ntaka de kiri so bobo sun sa kol do toni bobo Otipe nepen mam eburokitai. Do bobo ijularit iso ekos da bo koro wigin so mam eburokitai. Do lolo ba amuno iso akos, isisianakini iso Amusugun. Emamei eburo lo ebeit aburokin isisianakini Amusugun. Emamei lem be da buro ka apolou kini sa akiro na aboya iso osomero isalakini si gwe no. Tumi ne te da so kala na bale epolo kwa ni ipupi iso apipilu otau noi. Apupi eoŋ apipilu noi toma otau kaŋ narai emwalimu ŋon ŋes egeut aisisianakin eoŋ anyoun. Narai emwalimu ŋes egeut aisisianakin eoŋ anyoun o P5. Mam eoŋ acoa SST, konye ŋes wito cho eoŋ toni English. Anu ejular nes ekos emwalimu, emwalimu lo epatana cha on Amusugun ke SST. Do epatana bo aijular emwalimu na kita so, mam iso iyalama so keri buku. Abinyakakinai iso ekos emwalimu, mam ijular emwalimu, isalaki emwalimu lo. Ijularai a chate. Ijularai ya, ne ko isalaki. Ijularai. Icamu iso kere idwe ne ikote. Iya ka arai mam kesi inyakunete ekosi emwalimu, mam iso inyou ane, toma le isaloto ne police da, ekosi emwalimu, mam iso inyou. Narai emwalimu ko isalaki ne no P5. Ibore kwa no. Ija na kundo se mo osomero. Dawani poto rosine. Emwalimu era tatu belo emwalimu mo. Emwalimu era le ofis. Idwe inyakaros osomero beres na sodi. Enyarata polisi ne. Iyarikini nen ejular iso emwalimu. Emwalimu lo ejok kere, lo enyarai Ogojo. Iyeikinit iso ekadi emwalimu. Lu ekos aboŋon kendo. Emwalimu aroko. Ido Honourable Francis Oparok lo da ejai opasike da auriak, koraida lo ebwoikinit ward loko Otipe ko Kumi Municipal Council, ŋesi da itoronit, ŋesi da ijautene lo da eponio, ijautene na da apotu apedorosi aitolot akirot na da aijular emwalimu lo, ido ikeunit ebala ebe esomero ŋesi da lem ejaatar ke da ekadakada, konye do ber arai nariereŋun noi adumun ebe emwalimu lo aŋar ŋesi da erai lo lem cut ekokakinit ake swam. Mam iso kupa iyalama noi ekos emwalimu alo ijulitai. Ijulitai ekos emwalimu lo ebakai Ogojo Joseph, lo erai emwalimu lo isisianakini lem Amusugun, no kisa de na ba lo ekos emwalimu lo Amusugun, lo ijulitai omam ekara adio reason. So ikore ni ŋes na ke decide ya adu kiti ne ijulere emwalimu. Ijulio kede reason lo epera ra bile auriak ŋes itolomunete ama atiosun ejai ekos emwalimu koni ne. Do da anu inyo municipality aijulia lokos mam elimokitai iso? Do di igoro na arono kere, ijai lem iso ekadakada lo imwalimun. Ediope kolejo obu otwana, mam eburokitai. Adiopet obu iyeŋ, mam eburokitai. Ediopet okoni ijulai, mam eburokitai. Do do bobo alemar lu da apolok ebe ejai idi bore nes ebala ebe ota municipality aisomakin iso. Ainyakar iso kwap noi, adokeraite na isoma. Ile di ko ŋoro ba ilimu chaba. We have consulted. Ebeit aboŋokin ekos emwalimu. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi Municipality, Kumi District.